Ya guic ni, guic ni. Ni ti jiath ya, jiath mɔ mi ti cir, jiath cir kɛ Merry Christmas ya. Ala, you know what, ala, lɛ ti tɛŋ ŋa̱t ya. Mi ti a treat di ya ja. Jiath mi yɛ ya mi kua shuru jiath. Mi di kuic ni. Ya. A yɛ ya kuic ni kɛ ta la cual jɛ ji̱ kɛ, lɛ kɛ dɛ cɔl da New York. Iyo. Ka ni wi̱i̱ gan na ma ga dɔr lɔŋ ga yɛn ya, mɛ yɛn ga an ki lɔc la ga. Nɛ mɛ ni puɔ̱ny dɛ jɛn dɔr lɔŋ. An ni wan rɛ guɔ mi ni ba nɔŋ dɛ duɔr guɔ. Yɛn ga thilɛ mun nɛ mɛ dɔr puɔ̱ny. Ŋu ci ɣän a dɔr guɔ ta mi ci wä na wi̱i̱ jɛ ta. Kɛ yɛn a ca yɛn. Alo nɛmɛ ma dɛ mara. Ala wec. Kua ɣöö wec thɔɔl ji̱ kɛ rɔ̱diɛn. Ala nɛmɛ tɛ̈kä ta̱a̱ dɔ̱ŋ guic ji̱ kɛ jɛ jɛ. Guic kɛn ala wec mi ji̱ lɔ̱ŋ kɛ lo̱r dɔ̱ŋ mi ci ral ɣöö rɛɛk mi ti. Bi raan guic mi cɛ ben dɔɔr. Ɛ tɛ̈ wec ɛmɛ. Bat ji̱ kɛ ɣöö thilɛ kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn lua̱ŋ thilɛ kɛ lua̱ŋ. Ci kɛn lat ci kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee wec dee kɛ ben. Ɛ jɛn di guic ma rat ya dɔɔr. Ya, this is no a weakness mi di lɔŋ na mɔnɔ mɔnɔ ɛ nyuɛn mi di lɔŋ. So ci na tɛ̈ resource ni ci ŋuan tekɛn ji̱ wec gua bat thɔɔl kɛn kɛ länɛ. Ci ŋän te nhɔk kɛn ni nyuur in baŋ ɣän te ci ŋän te ni diɛt guic kɛ. A jɛ lo ci na nyuur in cafeteria ni mɛn raan kɛ run nhɔk. Guic kɛ car kä thɛmɛ tuɔɔk kɛ car thɛmɛ bikɛ car. Ci na nyuur ki na nyuur ki guic ni car. Kä thɛmɛ bikɛ car bä. Nɛ mɔn diɛ ci ɔ difficult di lo. Ni mɔ pite dɛ mar ala duɔr ni kɔn ma ala duŋ guic ma min bi ja gɔ. Ala kɔn nuɔri min jiɛk. La ci ni te ram kɛl mi ci rɔ jiɛc lo te ti luaŋ mi gɔaa na lɛ kɛ duɔɔr mi gɔaa. Bi jɛn wee ba yi ba yi nyir kɛ jɛ luaŋ ni wee lɛ di mɛ mɔ jɛ. But kualɛ nɔŋ ni wee pɛr na lo bi na ci kɛl. But so ko ni mɔn ko ti kuth ko ti ɛn dara dur ki. Ko kuth yɛ cak ŋɛ jɛ mɛn cak ji gua. Ci ram ran mi yi mɛn bi yiŋ ci dee bi luaŋ ko dee ji yɔrɔ jɛ jɛ. Ki kuth guɛny mi cɛ car jɛ. Na mɔn cɛ dee mi tuɔk ci ŋa puɔny kuth ci kuth dee nhɔk ko kuth. Ɛ jɛn lar mɔ bi cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n guɔ. Cɛ ba cɛ thiaŋ ɛ jɛn yuɔp yi̱i̱k muɔ̱ɔ̱n mɛn guɔ tɔ̱c du. So thil gua̱n jiɛŋ cɛ dee mi te luaŋ kɛ ɣöö ko̱n ɛn ɛ dee tëë du. Dee ko̱ dee yi̱i̱k dee mi bath yi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ko̱ bat ko̱ mi kɛn koth ji̱k jɛn thiaŋ du ci yɛn dee raar dhur kɛm. Kɔn diaal wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ bɛny kɔn ɛ piny kɛ bäŋ yɛn thil. Kɔn diaal ruam lo̱c ɛ gua̱a̱r mi beth thil. But so wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi na thin wä brand bi wi̱i̱ cuɔcɛ cuɔcɛ cu can bi ŋa̱r ŋa̱r. Gem yɛn in can. Either mi bi mi can däk wala bi däk. Ni däk yɔ bi liw bi cu liw ɛ can. Ci däk yɔ bi cu liw la wä guay. So nɛ mɔnɛ di rɛl kɛ la hat wä kär. La mi lɛ ran a bum. Nɔk ra lat. Tin wä di te kuak ŋuan jin mi nɔk lat. A pi̱c ɛ dämar la duɔ̱ɔ̱r la nu te ni kun nyam kä nɛy diaal la nu raan bä cä te luaŋ. Ɛ ci rɔɔdu luaŋ ɛ ci tekɛ kuak kä ŋuan kä ci ti diaal cikɛ la̱t. But kua ɣöö diaal ci di̱n ɣöö nɛy te naath dee dɔ̱ŋ dee kä raan yar di dee kä raan näk. Ɛ kuoth ti nhiam ɣän ɣöö di tekɛ pi̱c. Ŋäc ɛ kuoth ni kä raan. But raan kua ila nyier kä ɣöö bi thec i̱ maar kä ɣöö mi ti kɛ kuak ɣöö lo ni bi na ruac jiɛk. Mɛ lɛ ti mɛ jiɛk ya lo jiɛk ɣɔm na ro diɛn. Lat ni mɛ jiɛk ya lo ko kɔn. Jiɛk ta lo kɔn.